This man, Naftali Shitoka, Western Commandos Success Band. A F C Leopards, ingwe, iyakale matere, jeyo hambi mulole. A F C Leopards, ingwe, iyakale matere, jeyo hambi mulole. Asante sana Mheshimiwa Seneta Sakaja kusimama na timu yetu ya Ingwe. Asante sana, urio muno. A F C Leopards, ingwe, iyakale matere, jeyo hambi. Matombole kamali khurula Kawangware. Kawangware khulabona balanganga Bora Bora. Khumanye khwenya khwakane nende musatsa balanganga Naftali Shitoka. Mundu yimba tsianga Scratch Card. Ene Bulala TV bananganga Jesse Tetei, Arap Tetei, nomba Son of Hoi. Khwenya khumanye Naftali yachenda arina kimusiki, yamanya arina? Asabayo arina, Nairobi ana khu musiki. Naftali Shitoka, nende mundu wa Western Commandos. Abala bari. Hey! Nili khusena, khusena. Nili khusena, nili khunyala khukhanyonyi khanje, nili khusena khwatubukha. Nili khusena, nili khunyala khukhanyonyi khanje, nili khusena, khusena. Basi, yako ne Matombole, khwenyanga khumanye Shitoka yarula hena, yaranga ari muziki, okhatsia ale tawe. Yako ne Matombole bananganga Arap Tetei, Jesse Tetei, khu Bulala TV. Bulala TV ni irubene. Orurwo muno, orurwo muno sana muli wanje osi noba noli mu county Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Nairobi ano. Ishi ni shipindi yo shilanganga Matombole. Ne khali khushili khutsia, acha nitoe mask, lekha ndulitse mask ifwana nambula. Khuhulitsane bulayi bwene. Shili omanye corona yitsi, mwana weru osabe makhono. Khuli ori. You sanitize. Wakhasaba makhono. Bakhola khandi babola wakhasaba makhono, unavaa barakoa. Yaani ufwalanga mask, wakhafwala mask basi. Bindu bya corona khutsa khulolakho tsa bushere. Nunu khuli nende bahati khunyoli sasa musatsa mwene wakhulanga Naftali Shitoka mwana khumwene, wenyanga khumanye, yaranga rina makhuba ko kamusiki yaka, ne khumanye, ne kasi, ne lwa corona iri eyi, asabaye barina. Khu, okhatsia ale tawe, bananganga Jesse Tetei, nomba noyanza onanga Arap Tetei, mwana ona Kacho Tetei, ishiri shipindi Matombole. Hey, urina mundu wanje? Oh, salamu sana. Wala makhuba. Bulayi. Ehe. Khwenya khumanye Matombole. Khwenya sa, omanye Matombole wali ni shipindi shikhola shirina, shipindi shileranga tsinyimbo tsishiluya, tsinyimbo tsiaukhane, tsiaukhane, khurula ibuluya wosi. Yaani ni shipindi shenya khulera bana bayanza tsinyimbo tsishiluya hena, halala. Khwenya khumanye, mundu yayanza Matombole yarebanga, Shitoka nibi? Unyala khubola khumira koko, okhubola urulanga, ma khandi khumanye, makhuba ka musiki yaka, waranga manya ni kasi nomba ni shipaji, nomba talent? Urio muno, ndoli ibu rulitse barakoa, lwo khwikhale wani mita oyi, buri muri khunyala. Rulitsa, rulitsa barakoa, khole bulayi, khole bulayi. Oh, khuli bulayi, shichira khwa yi sanitizer. Shikhuli bubi ta. Muziki kwanje ku naranga khale. Neshiranga shinaranga manya ne kasi ta. Okay, waranga? Wala waranga? Nikuranga shinaranga manya ekasi ta. Muziki naranga butswa khweka ichita nekhubanga manya mbole ni shipawa shini bulio nasho. Khu shindu shia mala mundu na mundu nakhuba mubiro khale ni shindu shiambolera khube khwichita nanala ichita. Khwichita ne neshiri, mukabo koko. Neshiri nemihika yimbi manya 7 nali nayeka, nachiaka khuchieka. Ne, ibi mwene ibuluya orula hena? Engo ndulanga Kakamega County. Nuishi hasi kabisa, ulanyola Kakamega South. Nuishi kabisa, witse Ikolomani. Tawe, Shirumba Location, Shibakala Sublocation. Awishe witsa awundu balanga Isulu. Isulu. Aya, nenya khubola khu Shitoka. Lira lio, lio lie stage ni lirena? Khu stage, ehe, nabadilisha khu lira ta. Bakhulanga tsa Lubona Naftali. Banyishi bananga tsa Shitoka. Shitoka. Halundi bwana, lira li band. Lira li band. Nalia nabadilisha khushichira lwokhuranga narumishiranga Phonotex, lakini namanya nabadilisha. Okay. Sasa, isa iyi ndumishiranga Western Commandos. Basi, noshiri khwitsa yenawo, nende nyambolere luchendo lu makhana kishiluya. Shichira shina wamua khuranga khwimba tsinyimbo tsishiluya? Tsinyimbo etsi naranga khu khale shiri ne sayi ta. Lwokhuranga nali mukhubi wichita. Neshiri mutititi. Namanya ninjira mukwaya, nakhuba khu ikwaya. Ikwaya Isulu noho ikwaya ya? Engo, na, okay, natraina tsikwaya tsinyishi, mu Catholic ingo yo, ne Shitoli, ne Malinya, ne Musoli, ne Matundu, ne hena. Watraina, khutraina khwene. Ehe. Aya, alafu, unenya manye khuli ibi lwa waranga khwimba. Lwimbo shina lwa khurula oranga khwimba, yaani, lwimbo shina lwa wimbakho tsa nomanya ndi toto wimbi? Lwimbo lwa nimbakho nimba lubere khu album yanje yokhuranga ya nimba 2006. Yakhulanga Mukangala Part 2. Mukangala Part 2. Ere nende Scratch Card. Scratch Card na lwimbo lwa bandu bamanya bahenzera khuba bamanya mundu nabeya hano. Bamanya toto. Nenya khumanya ndi walondelelakhu mundu nomba waranga tsa khwimba tsa. Yaani omanya babolanga someone nurtures you. Yaani mundu anyala khukhumira mukhono abole, hamba khutsi, shichira ngumbukanga nyuma wimba nende marehemu Jacob Luseno. Mundu yandushitsa, shenyala khubola mbu nadukha tsa mwene ta. Khuli khubolere mbu nachachira chita yanje inzi khotsa newabo. Khubola ni shindu, ni mukabwa kwayo. Nende mukabwa khotsa. Natsia na mama ewabo khuchenda, neshiri muti, 1977. Wamba ingokho nenzanga mbandi khu chita ya khotsa. Ehe. Basi khotsa ka Peter ambasire khu mukopo mbu yino. Ehe. Nalekha khale ingokho. Ala, ano obukuli chita makala khwakhoyere mukabwa. Natsia nayo. Ano urangira yenawo. Basi. Kho lwa namanya ninza Nairobi hano. Ninzi. Khole. Bwana kwa kono muno ma khumwekesha. Irobi inzi nitsitsa lwene lukhalishire khwikhala ta, 2005. Nalo oranji music uko sa Nairobi ya? Ne lwa ntsitsi nenyola Luseno ne yali walimba shira musiki kwekwe mu Bora Bora muno. Okay. Ibe tsinyimbo tsiotsio yani shichira shina, yani shichira buli lwosi, yani buli lwona nembulila tsinyimbo tsiotsio nembulila mu mashairi sana sana. Mu makhuba ketsingado, lusungu lwa kotoma no lulimi, makalekha bandu bayanza khuhulira makhuba ka. Kho nenya khumanya, makhuba kenaka karula hena, yani tsinyimbo tsiotsio otunga khurulana khu shi? Bibetsa bindu bya toto nomba khubetsa tsa khutunga tsa lwimbo, khutunga lwimbo? Tsinyimbo tsianje, okay, ndunganga, nekhali bindu binyishi bibetsaho bikholekhanga. Lwokhuranga, makhuba ka khwimba ka bandu bitsa khutse. Mundu anyala khwitsa khwimanyibila, ula mbole Shitoka bwana. Ewe werwe, makhuba kaberekho kari kari, nenye wimbekho khu shindu. Asambule. Nenze shinyala khwimba tsa shindu shiene esho shichira shibere hango henyu, obohanga tete yaho makhuba lero. Mpaka shindu shibetsa khuho, lola misemo nichiri ho chiluluya, chibereho shichira khukhulinda nende khukhuha mwelekezo khuli khunyala khumenya mu maisha. Sasa manya sasa enye makhuba koyaka nende mu Luyia, mechitso keru ka Baluya nende misemo chieru chia Baluya, nende likhuba manya lia tete yambolere khuli hango habere ifwana nabiri. Ometamo mumi. Ametaho. Basi ma khandi nitsa ndoma likhuba, bandu baitsi nono khutsia digital. Lusungu lwa bandu babola khu Lusungu. Na Luluya lweru lushule hale no Lusungu muno ta. Tsenjerana. Kho da kho, khwitsa kho, khulenda khubola khuri, isaino nende tsa album tsianga? Isa itsa album tsianje tsitushi 11. 11. Ma tsiosi watsimanya, wamanya lwimbo lulimo? Ai, natsimanya bulayi sana. Kho ube nobola, ubole khubolerekho yamberi aundi. Album shina wakhubakho tsa mana obola tsa, yani album ito, nikulitsa tsa bulayi bwene nonyola, unyolekho shindu shia maana, noyiringo. Na khandi noshiri khuchipalia khurebe. Ibe ukulitsa uri ne tsinyimbo tsio, shichira buli khase khube khwakane khufwana khuli Mulembe FM, munyi khulola nende ibaga yoyo ndi. Kho nenya manye bukulitsi bwobwo bubetsa buri. Tsinyimbo tsianje, luhono lunyishi shianyuma khwakulitsa tsinyimbo ne tsi CD khukulitsa manual. Nachenda natsio mbekho suppliers. Nekhali shichira makhuba ka piracy, inzi khali khubwanje nalola mana mbi CD sayi ta. Muziki sasa njiritsa khukulitsa online. Okay. Noli sasa obola tsa bandu, mundu yenyi omurumira, noma omurumira soft copy. Murumira. Soft copy. Yeah. Kho soft copy mundu wanje khonyola mu shina sasa, norumira bandu bange soft copy? Manyi khuli nyolamo. Ikhonyanga? Ikhonyanga. Shichira nohenza sasa yima khurula corona niyitsa nokhutsia khubula live shi khurula mieri ichi chiosi. Nikenyekha ndunje inzu, kenyekha ndachire muhoto khabe. Lazima kha abana bali munzu. No sasa kho isaino mundu wanje, isaino oboli otsitsa online. Nikhali online yene, shindu shindi shikho shiukholanga nondi musiki tsa konyene? Nze ikasi yanje ni musiki. Nzi mukate ndi khunende shindu shindi shiakhola ta. Khali ikasi yanje yanakholakho khale neshiri ingo yubufundi. Kwa musiki uku mukole musambo, lwakwitsa mwinzi nikwitsa kwachemera. Bindu bene nasunda, kandi nze ikasi yakhola tsa ni musiki. Musiki tsa konyene. Ne musukulu wasoma ali mundu wanje? Musiki? Musukulu, musukulu, yani wa Musukulu khusoma, kwanza khutsi khali matukhu keru isaa ya musiki, music niyatukha ilesson khali khwakhola tsi shindu shindi khali isabu yitsa. Okay, khutsi khuli bandu khwasoma khali inyuma. Shikhwali 8-4-4 nayitsa nende music khwikitsa khusasa. Khutsi khuli bandu bakhwama, bakhola CPE. Neno ambola isukulu ene yali Isulu Primary. Nasoma Isulu Primary. Isulu Primary. Nendola ninje Ibishianga. Ibishianga Secondary. Bandu bayibulwa ni mioyo lukano mushibala, mioyo mirayi nende mioyo mitinyu. Nikolasi, mwana wa makayi shikulu, mwoyo wayibulwa ni mwoyo kubukhonyi. Bandu bayibulwa ni mioyo lukano mushibala, mioyo mirayi nende mioyo mitinyu. Nikolasi, mwana wa makayi shikulu, mwoyo wayibulwa ni mwoyo kubukhonyi. Nikolasi, tsisifwa tsio khutsinyoli, khurula Geneva, khuberera khu website. Buli mihango, khubeere khuhali ikulu, khuhoti tabwo, Geneva babutambua. Haya, wabona ofungula Bulala TV ya? Bebabolele tawe, ino Bulala TV ni yeru bene. Estation ekholeranga makhuba kosi khurula Ebuluya. Ebuluya enamba, bindu byosi bikholekha Ebuluya weru. Bana beru, Bulala TV ilaba nikholera halala. Hey, Matombole nono. Oneno musatsa balanganga Naphtali Shitoka. Aba olokho ni bora balanganga Scratch Card. Bas. Mwene yimba lwimbo luno lo, khunwa ye uno no Matombole. Wenyanga khumanya sasa. Tsishida shina tsiaberera khumanya mwanamuziki, Shitoka? Khurula corona niyitsa, wamanya babola khwikhalenje 1 meter away. 1 meter away. Akachira khwafunga makhuba shichira entertainment nende bindu bindi. Nekhali sasa isa iye, shindu shikhonya khuchiritsa khukulitsa music online. Online. Kwa mfano, manya inzi mundu niyenya musiki kwanje, manya akhaba, manya luande mu Matombole yulu, manyi mundu owutsa khukhaba. Ne namba mundu akhabe, namurumira khali lwimbo. Lwimbo. Wakhuminakho shindu khwa M-Pesa. Basi ma shindu shitsa. Andrachira muhoto. Basi. Ne ubere khuli nende muyayi uri ulanganga Musalia Mudavadi. Nikhushiri khutsia nawe ta mwana weru, nenya khumanye. Bandu Baluya sana sana shikhubetsanga khunende mukanda kusinjiriranga makhuba ka music, shichira ndoli bahandichi abundu bereho nende o Mudavadi eyo, bakalola meeting Western music coordinators. Khunenya khumanya mbu khuli nende shiama ama mukanda kusinjirire wanamuziki khurula Ebuluya? Ni mundu yenya khwinjiramo, akhola ari? Isa yi khu ni mukanda, khwalomba mukanda. Bandu ilwanyi nutsia manya, tsiulile khumanya lwa barere nani, mwanamuziki washieru De Mathew. Nohenza malika ako kali malika malayi kabisa, President witsi nashia buli shindu nokho. Nekhali khutsi Ibuluya luhono lunyishi, lekha mbole bana beru Baluya khu ne talent yu muziki nekhali shikhwenya khuchirumishira bulayi ta. Na shiachira nikhwikhala khubola khulombe shiama. Sasa isa yi khulomba ISACCO. Isako. Bachelanga khulomba isako, Western Musicians ebere. Isako. Khu all musicians no bandu bandi khali banya khwinjiramo? Khululwene olo, khuregistanga musicians. Kho, khuleranga Matombole ne mutsa khunyola bindu bire, bire, bire. Khuliranga Shitoka bolanga sign banende shindu shabalanganga organization, yani mukanda kusinjirire makhuba ke music, yani makhana. Matombole kutsi ebuluya. Obe nunjira mu shikundi sheneshe. At least khuba omanye, makhuba kenyu nikabe katsire bubi, muhenza khubina. Makhuba ka pirates, mukhola murina. Kho, akhunoli mwana muziki, ne namba yoyo asaha, khuhe namba yoyo, khwabanga khumanye, khukumirana khurina, manye bandu Baluya. Matombole, nekalera bandu bene abo bosi hena, halala. Khunyole nani, Shitoka. Usupporta timu shina? Inze tsiti, okay, bandu bakhubakho mbolakho khwinjerekha eyo, bandi khali bana banje, mbola mundu anabola inze ndi wa Man U, uno ni wa Man City, uno nguri biko. Inze mbetsa mundu Ingwe. Ingwe. Ilwanyi yo Ingwe itimu. Inze tsana itimu yanje. Oyimba tsinyimbo tsinyishi sana khu Ingwe. Ingwe na itimu yanje. Mwapara shinako baluya, nomuko haiti muhingwe. Hey. Mwapara shinako baluya, nomuko haiti muhingwe. Itimu iye toto ni ingwe. Itweranga tsieshe khutwera, itimu iye toto ni yingoi. Itweranga tsieshe khutwera, Baluya mubolanga shina? Ingwe. Kenya mubolanga shina? Ingwe. Amerika mubolanga shina? Ingwe. Mombasa babolanga shina? Ingwe. Mundu uhingananga nende ingoi wo. Wakhalole, wakhalole, wakhalole mwene, wakhalole, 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 wakhalole mwene. Bwana Shitoka, manya khubolera khu khulondekhana nende music chi Shiluya sana sana producers. Nenya manye coordination yenyu na producers nende khuli mundu mwenye bimupendi, khulondekhana nende tsipendi tsa alala khwibuluya wosi. Nenya khumanye muchenda muri. Shichira buli lwosi khuliranga producers baletsa bana muziki Baluya sana. Shichira onyola khuli mundu mwana Luseno. Luseno yarulisa tsinyimbo khuli Mukangala lwachenda bulayi sana. Lakini nohenza maisha ka Luseno yatsia nalimo, shikali maisha kunyala khupara ni mundu yali yakhumakho ta. Kho khurula ena iwe ulola, ulamanya nono muziki, ulola shina shinyala khukholekha, nomba ulolanga itabu ibetsa yena? Itabu iliho, ne mbara bandu betsa tsa bukhwenya khuyirera. Kwa mfano, manya producers lubelwa nyuma yulo. Mundu anyala khwitsa abukule lwimbo lwo, atsi mu studio, akhuyire mu studio, akhurunjire studio. Shichira omanya khutsa omanye ingo nutsia Western, Kakamega khubula khu studio khali nusu ta, khali indala ta. Niwenya khurekota, either fwana utsi Kisumu, ne Kisumu tsiliyo tsia tsirekota Ohangla, balanga Ohangla, notsia Ohangla. Ohangla. Natsia barekota. Khukhutsira ono nyishi, khumala khwitsa Nairobi ano khurekota. Ambapo khurula ingo, upanje bimbi, ukhole uri unyola ni butinyu wa mundu yitsa khubola tsinyimbo tsiosi nahira mu studio, nakhuhakho shindu, narungakho bandu bayaba shindu. Basi ne nubere nusimanya uri, omanye inzala yakhuyira atsi khali wamaho ingo. Basi awo ukwakho. Basi nakhuyire khali nakhuchinjire bandu bo wahakho mundu 5,000, 5,000, wakhwakho tsishilingi rubakhoma khali 50,000. Olamanya, nembere ngo nitsa khali mbere khunimia musiko lwa na mang'ondo ake, kumbe wapi? Akala khali ubwere lurio. Sasa khwayibirira shindu shia khulanga intellectual rights in music. Shindu shiene esho khwali khwamanya ta. Ne khali sasa manya inze nashitambua. Kachira inze khali natukha abundu producer nanzenyi, khutsi naye mu copyright board. Khoyo nende lawyers, khwikhale naye khulombe agreement. Ambe silingi tsia nyanga. Nambakho tsimilioni 5, nambakho 10, muhe lwimbo lwanje bulayi. Nikhushiri tsa khukenako. Mundu naba yenya afwana umwimbire khulwimbo khuli banasiasa banyishi babetsa babolanga, wenya mumanye muchenda muri? Muno khuranga isiasa khutsa khali khabiri. Isiasa yawa indala manya inzi mwene namanya isiasa. Okay, mundu ubetsa nende passion khu mundu fulani, sindio? Nyala khubukha asubuhi ya mbole nyakhwimba lwimbo lwa Tetei. Tetei tosha. Sindio? Akhuruma ingo tsi bukule shisoko shiwe MCA ingo esheyo. Khali mwana alikho nakho kaye shine shikhaye mundu abula ujira nimbire lwimbo shiri. Lwa khabiri, khwikhala nibe, aunzi bali ma wenyanga, anenze khuhe bwenyi bwanje. Bwenyi bwanje, yani bwenyi bwanje. Bwenyi bwanje, mbe siringi nze khulombere lwimbo, khutangasa. Mwibe ukhole ekasi yoyo. Mani nze mbe siringi, mani nze khutangasa. Basi, wabona oli ao khwinjire mu Matombole, mu studio, Bulala TV, istation yonyene khuleranga makhuba kaukhane kaukhane khurula ebuluya wosi, nono khuli mu Matombole, mu Matombole, shipindi shikhuleranga yani bana muziki bosi, khulakhaba bosi. Abona oli ao niwenya onyolekha mu Matombole, comment hapo chini, yani ruma burume khunamba hasi ao, khwakane mu Matombole. Khwenyanga sasa khutsitsa sasa mumakhana kene, sasa khumuhuliretsa, sasa khwenya khuhulirekho tsa tete, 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 khuranganga nende Scratch Card. Manya khumanye, Scratch Card yarangire. Twende kazi. Scratch Card, obolerekho. Scratch Card iye, ne khali lwimbo luno lwitsa luri ta. Ni, okay, inze omanye isimu yanje nakulakho khale. Line nakula silingi 500. Nandu mushira khale yibo okhubere khu nakula 500. Yitsa mukopo kwa... Kwani yitsa nende credit? Hapana, ikhaye butswa. Yitsa mukopo kwa round kure. Tola tsa nono bakaba khunjira. Olo mundu balanga TBT. Kwanza mbere. Si ndiyo ilo scratch card yamanya yitsa. Khwakharula khukene nini, mwalanga khale Kencell, no? Yeah, kwa Kencell, ano khwitsa Safaricom. Kho khwikhala abundu, nilitsa na out, shindu shiola ikatishe. Ikatishe utsa obukula ling'ondo lio mushisiko, lwa silingi 10, noho 20, noho ndio ukula. Au kwarusi. Ayibokopa, enamba ilikhwo eura musimu yo. Auchiaka khurumishira. Lwibwetsanga, khandi mulekhane naye. Kho nalo abo yuno bola, ni scratch. Shino nohenza makhuba kene, buloli bwene buli mulwimbo luno nubule. Nisho orama mbola ta. Lwimbo luranga estanza, ekhorange noluhulishitsi bulayi. Lubola abana bakhana banyoli shibala shitinyi. Baloli. Kachiri barangi ekasi ya scratch card. Scratch card. Yani ikasi yeyo sasa nyia nende scratch card yeyo. Yani wakhumala yani nabe narulia because toto tsikasi tsiene tsibula mang'ondo kabula. Paka pita shia mundu akhali okhuranga khunyola, si ndio? Kho onyala khunyola manya barulakho babukha masa nalebe. Onyola bakho mu town yomo inzu makho bakho musiba lala. Masa nalebe, yani masa fulani. Masaa fulani. Masa nganje. So nali hena aho ikasi yakhola mayo kho tofauti nende scratch card yeyo ta. Ni kama yakhurekha yenyi khumanya isura yo noho shi tawe. Mang'ondo akibonako. Basi ma mulekhane murio. Nekhali tofauti ibere sasa no mbetsa mulekhane. Ibotsere. Shola Safaricom ikati ibo betsa balishere mama. Nibe utuma yo unyo. Unyoli. Sasa tofauti mu kasi yeniye. Ulwali bomu. Nashichira nembola omundu underere. Khwekha waya. Khoshera khutsa khulwe mudone. Khutesitire khutsa yani khubekho tsa warning nende ongering. Bana bakhana banyoli shibala shitinyi, kachiri barangi ikasi ya sikira chekati. Bana bakhana banyoli shibala shitinyi, kachiri barangi ikasi ya sikira chekati. Anyola warula uchinji khameti mwibeka, abetsa nguchinji tolobokisi yikasiye. Anyola warula uchinji khameti mwibeka, abetsa nguchinji tolobokisi yikasiye. Oya yo ya ye, mundu nderere lumbe. Oya yo ya ye, oya yo ya ye, mundu nderere lukhutsuko, mundu nderere lumbe. Inze narebanga nyina mwana, sikira chekati nekasishe nakho. Oya yo ya ye, oya yo ya ye, mundu nderere lukhutsuko, mundu nderere lumbe. Khabeyetsanga butsa butukhu bwosi, khayiyeka mubiri kutumangiri kosi. Oya yo ya ye, oya yo ya ye, mundu nderere lukhutsuko, mundu nderere lumbe. Mundu nderere lumbe, Matombole. Naphtali Shitoka mwana khumwene. Bana beru, bono buyanzi sana, ololanga Bulala TV, ni yakakali Matombole. Makhana kishiluhya, kaukhane, kaukhane, khurula ibuluhya wosi, mu studio, ananga Arap Tetei, mwana wa Nakacho Tetei, amono yanzi sana, wale sana bukhoyokhoyi. Siena bali. Sasa khwenya khumanya mundu wanje, nikhutsa mundu khumalila makhuba aka. Shindu shinyala khubola khutsa mwana muti salenge yenya khuranga khwimba. Akhuli tsa inze ndola amanyana niyimba bulayi nyakhuranga. Musichi lwokhuranga, omanye khandi noli mukhubi womupira omala ombola khu tsitimu tsia mwamanya etsi tsia Man U, Man C, Man B etso no. Nze sa ikhano ndera coach wa neshe na Arsenal olanga woyo noho Man U noho Man C woyo. Nze khali ore mupira khushirenje khukhola khana tsakho mushikuri khukhuba lili. Nziakho imberi linyuma litsi. Bandu, tsia mukoli. Ninzia mukoli nzibireri nzikhale. Babaruma. Shitoka senjira kwinjiranga baruma oli kwinjire. Yani mbola mpaka ibe talent. Etalent. Niwakhaba ne talent, yokhuranga kenya obe mwichehitse. Discipline. Obe mwichehitse, obe muwulishitsi. Obe mundu okhuchenda kalaha nende bwatoto. Musichulisa oyo. Kho bano music balala babetsaho, babetsa nende shindu shibalanganga managers. Ibo nende mundu balanga manager? Or you are a manager of yourself? Okay, I'm managing my own self. You are a managing of self of you? I'm managing my own self for now. Kho olamanya khuba nende manager, olakhumanya onyala khuba bulayi? Nobulayi khuba naye, nabe niyitsima khwahulishisana khuli bandu bahulishisana. Nikhwelewa. Nikhwelewa. Abi, okay, bandu bandebakho, nekhali manyi ndola, habundu hamundu oyo ali yao, ikasi yene ya mwene khali nyala khukhola buchira ye. Akachira ndola shinyikhusumbula naye ta. Mwashichira ndebe ndio, omwana weru Shitoka. Kho manager ata neba bamanyi bahenzanga bamanya mundu bora bora shilabu shio nibenya mundu. Yitsa khulomaloma on behalf. Ibe khu kwa mfano ibe mundu nenya khuli nenya khukhulanga mu party. Arap Tetei no Tetei anende party abundu yenya witse mu. Lazima akhabe mwene nowabirira khumundu. Ninenya khumanya khandi abundu enao kabetsa kari. Ibetsanga unalipwa, unafanya ama unaenda hapo, kabetsa kari. Okay, munenyi khukhaba. Baho barumishira abandu. Bandu baho khali mulala ahenza khu online ino, khali inamba yanje akhube. Akhulomaloma naye. Khali banyeshi banombera inze, nombera khali bandu tsinyimbo enjerekha. Nabalolakho ta, nabamanya ta. Shiakhola inze nomaloma tsa nomundu oyo, mamba information yeye khuli yenyanga. Mana inze mbola khuli nenyanga, khunyala khulomaloma khu WhatsApp, akhulomaloma, khulomaloma noku, amuhe inamba yanje, mwa mirungu kwanje nyandili lienya lianje. Ma yandumira. Na inze nomba lwimbo murumira isample. Ahulitsakhu lufwana luri luli bulayi, abole luba bulayi. No abundu ali wake yenyanga lwitsa ambolele. Ngalukha mu studio nomba lwimbo luba lubwe, lubwere. Ndio khandi khali betsa eparty nende bindu bindi, nikho khulomalomanga khwelewana. Okay. Ne musiki kwene oko khuli bunyala khulola khuli obola tsa bulayi bwene, ama khuli obola tsa bulayi bwene. Kwakhutushitsa khwali shi? Musiki ni mulayi kukhonya abandu. Shichira inze nimbenza bulayi musiki uko hano kwachira nayakana nabandu banakhapara anyala khwakana khunabo ta. Yaani khano ohulire olamanya nindi lakini onyola khwakani tsa tu shichira musiki. Khutukha State House khwenze shere ekasi muno ta. Nyala nzinjira muwesa ne yakhatukha nakharerwa khu program, Shitoka hamba nokhulile none nende appointment ndebe. Madaraka Day nobe tsi functions. Madaraka Day khubukulwanga khwitsa khutsi bakhupanje bulayi bwene. Sasa unyola musiki, nze mbole ko nendanga, kuchira nzakana nende bandu, khali bopara shonyala khwakana nabo ta. Yaani kata kha obe mpaka minister fulani, noho mukhongo fulani khwakana. Khwakana, lakini musiki khali nze nzaza ichita yizo. Ichita tsa. Sasa unyola nakhwikhala tsa nomundu akhola khula makhuwa, mbu khuli khwikhale tsa, olamubolera kho kambaranga, ne anjiba kho kayenyanga, akhwelewane. Nokhumaliranga Shitoka. Wenya khubolerakho khulondokhana nende lipanga lili musiki khu stage. Shichira sana sana bamanyi babola bandu Baluya khutukha khu stage kalekha, khwanala tsa khwimbira mube, khwanala tsa khwimbira tsa mutsi microphone nomba mubasetera mioyo mioyo. Lakini wakhitsa khu live stage kalekha, mwoyo kutsaye, lwimbo lutsaye. Inyala khuba, changamoto inyala khuba nili shi? Utsitsa khumanya ndi biombo ebi bala khuli khuliranga, munyola tu khulia nali mumbayo. Kho changamoto inyala khuba nili shi nena? Ni talent obula, nomba khuba khutunda tsa mu computer, wakhitsa live live, ndi hard copy kalekho. Otsitsakana. Shimbara ni, okay, italent kho nayo. One, wanamuziki banyishi, sikhubetsanga nende, mbole ndi shibabetsanga ta. Shibabetsanga nende khukhola itraining, nohomba khutsia khukhola mazoezi ta. Ya live band ta. Ya live band ta. Mundu akholanga mazoezi, lwa yenya khutsia khurekota lwimbo noko. Niyakhamala ma, alekha ma khandi tu, bandu banyishi babarekota tsinyimbo. Tsibendi tsinyishi shi tsibetsa halala ta. Mundu anyala khwitsa, khali inze banyishi bakhubira tsa tsinyimbo. Mundu yitsa nye witse okhubirekho ichita, nzie mbakhubire sindio. Ne khali yakhenya khutsia khukhuba live, sasa inze mbulamo. Inze wakhuba ichita eshindimo ta. Wakhalola. Sasa khunyola bandu bene abo betsa buti, buti. Ne khali tsa ebandi, manyi inze kwa mfano yanje khutsikhola establish on the ground. Khwimba khase, khwakana khase. Nunanga khu microphone inze khali fwana biombo biene biri bikhala olamanya tsa bandu abasumbule. Shichira tsisauti tsitsa khurula khu stage okhu musiki kurulakho. Tofauti bindu bibiri. Utsa khura tsa olamanya bandu abasumbulanga. Sichira khandi khwimba manyola olahulira, oh, ni toto. Akhulola oyo. Indi nokhulola TV shipindi shiri Matombole. Mumbolere, anyala khunyola ali ne kasi, ne namba yoyo, olakhola. Kwanza ndanje ne namba. Ichira omanye kenya oranje okhabe ikasi. Inamba yanje ni 0723 777 910. 0723 777 910. Naye namba yanje. Nokhubira isimu olanyola. Nokhaba khu WhatsApp olanyola. Awo orebe lwimbo lwa wenyanga sana sana khutsimanya mutsinyimbo tsianje tsianombanga, nakhurumira. Aya, khu Facebook onyolekha ena, band yoyo elikho ya register, khabundu omundu anyala khushinyola? Okho nende yani page khu Facebook ye band yoyo? Okay, YouTube, notsia khu YouTube, olanyola musiki kweru kuberekho. Noyitsa khu Facebook, olanyola ndikho. Naphtali Shitoka. Khaba tsa Naphtali Shitoka. Khali khaba khu makhuba kano, iba andika tsa Naphtali Shitoka. Naphtali Shitoka mwene nanyamanye, yaandika bandu bange musically. Nikhushiri khumala. Onende bandu bange ende babetsa mu band ya Western Commandos Success. Khumeta khwinzi mwene khuli bandu 10. Bandu 10. Khwe musiki kwayandika bandu 10. Yeah. Kosi wakhawulira. Kosi kanyolekha tsa mu Matombole konyene. Ulire, akhuhakho shitonye. Yakhuhakho shitonye. Akhumanye, akhubolere. Lekane mu Matombole. Noli yao, niwamanya khwimba tsinyimbo tsia Shiluyia tse, wenya khwimba. Khubire isimu. Khumanye khuli khukhunyola. Khwakane mu Matombole omu. Manya khwakitsana, manya bandu Baluya khwachenderera shita. Shitoka, khola, khola bakhobo. Cheza kama wesa. Utusa mutsingi half big, khumala khuryo. Makhuba kali mulia wa chifu, kali makhuba kukhuchenya, bandu bosi bahoka, khandi bila barangalala. Makhuba kali mulia wa chifu, kali makhuba kukhuchenya, bandu bosi bahoka, khandi bila barangalala. Ukhachaya mundu, bichira bacheya mubili, liba nende bikhole, litukhu lindi wakhalole. Ukhachaya mundu, bichira bacheya mubili, liba nende bikhole, litukhu lindi wakhalole. Noba nuhingananga, sureba mukumi, mukumi kwali kwahingana, shandalaka khamukhola khali. Noba nuhingananga, sureba mukumi, mukumi kwali kwahingana, shandalaka khamukhola khali. Mukumi kwahola moyo muluyaho ne bandu basalulukhu, shandalaka mwana weru, undumulira mukumi. Shandalaka sande, undumulira mukumi. Shandalaka urio muno, undumulira mukumi. Mukumi kwahola moyo muluyaho ne bandu basalulukhu, shandalaka sande mama, undumulira mukumi. Shandaraka sande, undumulilia mukumi. Shandaraka urio muno, undumulilia mukumi. Mukumi kwali kwaiyanza muno, kwakhondokho nditsanga bandu. Shandaraka khakupata, khakukhola matemo lekha. Shandaraka sande, undumulilia mukumi. Shandaraka urio muno, undumulilia mukumi. Mukumi kwali kwaiyanza muno, kwakhondokho nditsanga bandu. Shandaraka khakunyola, khakukhola matemo. Shandaraka sande, undumulilia mukumi. Shandaraka urio muno, undumulilia mukumi. Baliobo, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Bashabiki, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Mulembe wo, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Mu Western, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Mu Bora Bora, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Luika lukhali, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Luika lukhali, luchimiri hamwe nyeno. Luchimiri. Awene yao. Awene yao, luchimiri. Hulira butwa. Awene yao. Lwimbo lwa Baraka, Lwakebo. Lwakebo yolo. Lwakebo. Lwimbo lwa Mapule yolo. Lwimbo nonzi bio ndolamba abandu baloyanza shimanyishe bahurira. Mbetsa bulayi muhurira shimanyishe. Okebo. Ni player. Ni player. Borayo. Ni player. Yatsiayo. She went there. She went there. She came back. And then. She told her mother, "I am tired." I am tired. No mu Muluhya khubola khuri, yani, yatsiayo, narulayo, nabolera mama, "Njonyi birenje." Njonyi birenje. I'm tired legs. You see, nahenza, njonyi birenje is very pregnant in meaning. So, okay, I was just wondering. Khutsiayo kho no khukalukha. Lwachenda yo nolwo birenje bichionyanga, noho birenje bia, yabolera nyina yo birenje bichionyi khukhola shina. You see, ndi yala shiachira nenda kho banga Burayo. Nze mwana abere isa ihano nanga Burayo ngutuma khuta. Ndekanya bolange, Naphtali Shitoka. Mirata kosi. Khunguru khumanya banga Burayo alundi bamborere khu. Shibakhola buri na mundu ayo ubetsa nachunywe. Kho khwetsa khulole. Khwetsa khulole khumalire. Lwa mwoyo kukhuyanzi. Khumalire bwangu bwangu khubula mundu wa Ulala TV. TV yonyene Ibuluya. Ikhuleranga makhana kaukhana kakhana nende macheni kosi kaukhana khurula Ibuluya wosi. Unatupatia gani? Unatupatia gani? Khulombe, khuranje khulala. Nakhweya khushindu shabola, "Wali mulina wanje, wali mulina wanje." Mwana abere arumikho request kwanza. Mundu abere aboli mumbiri khimbo abo. Koro wabo no ulero. Chiroli. Oh, chiroli. Nyana muno menenya mukhorerekho mukhando amanye ne nzimba chira. Eto ni press. Bandu banyishi mabarebanga, press. Lwimbo, lwimbo libi. Press, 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 press that song. Wali mulina wanje, wewe wali mulina wanje, wali mulina wanje, wali mulina wanje, kutoka zamani sana, kutoka zamani sana. Kevo ni player, Urayo ni player. Chimwati. Ni player. Kevo. Nipuleheya. Rayo. Nipuleheya. She went there. She came back. She went there. She came back. She told her mother, "I am tired." She told her mother, "I am tired." Ni buyangu bwokhumanya bangi bene balola khu matombole. Kabangware nikhunyoli bandu bayanza matombole. Banyala khumanya, bahulira bari bali matombole, khandi khwenya khumanya lukhulomolome nende Naphtali Shitoka. Khwenya khumanya, yamanya lwimbo lwa Naphtali Shitoka lwosi lwosi, nanyala khwimbirakho. Kho, noli yao, khube khwitsa matombole wenyu, khulakhukhaba lishabiki lia matombole. Bakholanga bari? Yaka kalangwa matombole. Uyu ni kukhu Rosi khumwene uyu. Uyu wayanza sana bindu bya balanga matombole hivi. Nayanza khusiabakho sana tsinyimbo tsi Shiluya. Khuhulira iyi sana matombole. Shitoka nakhimbikhu lwimbo ne mbuliri matombole ako mbulira mwoyo kwanje kuli pe kabisa. Yani khali naba nali khwimba nawulirakho nanyimbirakho shindu. Khimba, khimba, khale. Khwamanya khabetsa khekha. Khale, khale. Nili khusena. Wayi kusumbulanga inze. Kusumbulanga lero nziyanji. Shitoka, shindu esho. Rakhumo. Arekhomo. Matombole. Unyala khumubola uri, Shitoka muno. Shitoka, yani, nikhubere khulia khwitsika wangware, shichira matombole. Yani, kenyekha shiayisa nibusha nibwira. Khali nikhulola makhuwa ka corona yakakhusumbula, ucheritsa ukhwitsushitsakhu, ukhuleserakhu bindu mu matombole umu. Mundu wanje, bakholanga bari? Orio muno sana, orio muno sana, musiani wefu. Esie nangwa Chris Omuyonga. Esie likhuwa matombole lino ni likhuwa likhongo sana, likhuwa lisiro sana. Ne khandi nachama TV yino Obulala, omwana wefu. Bulala TV. Bulala TV. Nende shipindi matombole. Obulala TV ileranga makhuwa ka abandu bewefu yilia, abandu bingo, abandu ba mushikhuni. Ibe ingo orula ali shi? Esie ndi omundu Omushisa. Erulanga abundu olangwa Mushibungo, Isero. Khwisero. Esie nguno. Eyi ni Khwisero constituency. Khwisero constituency. Matombole tukha wene? Matombole kolanga obulayi bwa makana, papa. Kolanga obulayi bwa makana. Ni lwimbo lwamanyakho lwa Shitoka lwamanyakho? Yembanga akhembo khandi khano, akhemba mbu ingwe, ingwe ipapetanga eshiondo. Ingwe ipapetanga eshiondo. Noma ingwe, ingwe, ingwe namatere papa. Nakhana itimu yefu. Kholanga bari? Bananga Stella, lira lianje bananga Rosalina Senje, khurula mu FC. Khwayanza matombole, Shitoka ni mwanamuziki weru mulayi sana, yayanza khwimbira khimbo khandi khalayi sana. Ne ingo orula ali shi? Ingo ndulanga Itakho, Emusalisolo. Emusalisolo. Wanga Shitoka mwene. Wanga Shitoka mwene. Oli mundu walonda musiki ko wamanya kabisa. No lwimbo shina lwayanza, khulonyala khwenya khubayira kho? Ama khwimbira khimbo khandi khalayi sana. Khimba, "Andirere, andirere injonyi, andire, andirere injonyi." Shundu Vivian Inziani. Shundu Vivian Inziani. Hey, Shundu Vivian Inziani. Kali ibe olomoloma Luya? Ya, noloma Luya. Ingo orula ali shi? Ndula Ilesi. Ilesi? Ya. Ilesi ni Shinyalu? Ah ah. Ilesi mba ni Shinyalu? Oh, ni Shinyalu. No khalo Khayega no ni Shinyalu? Khayega. Wala arula Ilesi Khayega. Nono khulomolome nende mwanamuziki balanganga Naphtali Shitoka. Wamuhulirakho ni lwimbo shina lwa wayanza khu lwelwe? Namuhulira sana, nayanza tsinyimbo tsietsie, lwo lwimbo lwa Brayo ni player, Mato ni player, Timo ni player. Bas, abana ka Mato ni player. Kosi kala bakanyolekhanga mu matombole. Unyala khubolakho bandu khu makhuwa ka matombole. Ibe ulola khu matombole? Eh. Ulola matombole? Eh, ndolanga. Ulolanga. Mwanamuziki shina wenya khulerere khu matombole sasa? Banga khuli nende Emmanuel Musindi, khuli nende banga Julius Itenyo, khuli nende banga Steve K. Bina wenya sasa khulerere mu matombole, mwanamuziki arula ingo? Julius. Julius Itenyo. Itenyo. Bas, wakhaulira mwene, khulaba khoyo khaba Julius Itenyo, matombole, lukhurakho. Urio muno sana, mulisi yosi ono banole, kaba kabere matombole, khurula khwinzi, bana balanganga Rap Titei, babolanga urio muno sana. Amani yangi wo. Oye kusombolanga. Matombole.